Jisuna rasong sakantinan aro nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china. Da·alo angni ra·baenggipa video-de Lukni Nama Kattaniko adita sing·anirang baksa aganchakani video ong·gen. Unigimin na·simang angni iano skiani ba aganani mangmangko niaigija, je anga odhai podrangko aganengachim, uko ja·rikange an·chingni rongtalgipa Sastrochi re·ange nigenchim ong·ode rongtalbate nikna gita man·gen. Unigimin hai joljol an·ching da·o video-ko a·bachengna. Jisu basako torom noko gimaaha? Jisuni bilsi 12 ong·o ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 2 pod 42-o na·simang iani gimin rongtalbate nikna gita man·gen. Jisuni ma·a paarang basako uko am·e nikaha? Sal gittamni ja·mano. Luk odhai 2 pod 46-o iani giminba na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Johan basako aganprakna ong·kataha? Annas aro Kaiapasmang kamal dal·gipa ong·engmitingo ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 3 pod 2-o iani giminba na·simang talbate nikna gita man·gen. Jisu basako an·tangko gipinrangna parake kam ka·na a·bachengaha? Bilsi 30-mang ong·o, indake aganchakna gita man·gen. Luk odhai 3 pod 23-o na·simang iani gimin rongtalbate nikna gita man·gen. Rongtalgipa Josepni pagipa sawachim? Heli ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 3 pod 23-o iani giminba na·simang nikna gita man·gen. Jisuni napbolmitingo Pagipa maiko aganaha? Na·an angni saksa kamkam ka·sara Depante, nang·o anga katchabea, ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 3 pod 22-o na·simang iani giminde nikna gita man·skagen. Badita changna Jisuko diabol dakmajoaha? Chang gittamna kingking ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 4 pod 1-oni 12-ona nigenchim ong·ode na·simang iani giminba rongtale nikna gita man·gen. Simonni noko Jisu mai aiao inmangipa kamko ka·aha? Jisu Simonni niotang be·en ding·e saoniko an·sengataha ine aganchakna gita man·skagen. Luk odhai 4 pod 39-o iani giminba rongtalbate nikna gita man·gen. Rongtalgipa Josep bimungko sena gita baoni bachina re·angaha? Galilini Nazaret songjinmaoni Judiani Betlehem songjinmaona ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 2 pod 4-o iani giminde nikskana gita man·gen. Jisuni atchiako parakmitingo sa·gre jak nirikgiparangna mai chinko on·aha? Na·simang ba·rachi remreme matchuni chikongo tuate donenggipa bi·sako nikgen, ine aganchakna gita man·skagen. Luk odhai 2 pod 12-o iani giminba rongtalbate na·simang nikna gita man·gen. Pilak a·bri aro a·timboko apsan dakatgen aro pilak mande Isolni jokatako nikgen ine sawa agansoaha? Isaia katchinikgipa ine aganchakna gita man·gen. Israelni gisepo indita bebera·aniko anga nikkuja. Sani bebera·ani gimin Jisu iako aganaha? Subidalni bebera·ani gimin ine aganchakna gita man·skagen. Luk odhai 7 pod 9-o na·simang iako rongtale nikna gita man·gen. Herodiasni adagipako mai mingachim? Pilip mingachim ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 6 pod 16-o iani giminba rongtalbate nikna gita man·gen. Rongtalgipa Lukni u·iatgimin gita Jisu badia songjinmao kamtangko a·bachengaha? Galilio ine aganchakskana gita man·gen. Luk odhai 4 pod 14-oni 15-ona nigenchim ong·ode iani gimin rongtalbate nikna gita man·skagen. Nazaretni Jisu, na·a chingko mai dakna sia? Na·a sawa chinga u·ia, na·an Isolni Rongtalgipa ong·a. Sawarang ia kattarangko aganachim? Sinagogo kore cha·gipa mande saksa ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 4 pod 33-o iani giminba talbate nikna gita man·gen. Johan Baptis ka·atgipani skoko sotgipa rajako mai mingachim? Herod ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 9 pod 9-o iani gimin rongtalbate nikna gita man·skagen.